Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ chehˇ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi 22 hk'awꞈ Maˇchi ha pa 15 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi htawˇ laˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 16 hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 16. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Nawˬ geh maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ shu geh cawˬ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ hk'a peu-eˬ shiˍ ve, hk'a peu-eˬ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ te g'a ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Cheunˍ jaˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve, te tawˆ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ teˇ caˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ oˇ teˇ shiˍ, hk'aˬ hk'e te g'a te hu caˇ tuˬ ve naˍ maˇ shiˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ hawˍ tehˬ lo leh awˬ shehˍ hpaˇ lonˉ teˇ g'aˇ chi, yawˇ yehˬ lonˉ te ve awˬ mvuh jaˇ ve pa taw, go taˆ go yaꞈ ve chi, chaw yaˇ hkui shi hkui g'awˇ suh jaˇ leh, daˆ caꞈ go lonˉ te taˆ tuˬ awˬ pon, caꞈ go lonˉ tcuhˉ tuˬ awˬ pon, engineer teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, bawehˇ hk'aˬ teˇ hk'awˇ shawˆ pawˍ-a leh tawˆ dawˆ baˬ leh, go hk'aˬ hk'e te taˆ la tuˬ ve htaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ nyi chehˇ ve, yehˬ shiˆ chehˇ ve ma teˇ g'aˇ chi nyi-a ve, tehˆ-a nyi-a, shiˆ-a nyi-a te leh, htoꞈ ma te ve le k'oˆ ve, ngaˬ hui chaw kaˬ lo go lonˉ tcuhˉ taˆ-a te ve k'o, nawˬ hui chaw kaˬ lo go tcuhˉ taˆ laˇ k'o, ngaˬ leuˉ leh yehˬ g'a shiˆ tuˬ maˇ heˆ yoˬ. Nawˬ hui meh caꞈ go tcuhˉ ve chi yehˬ jaˇ-oꞈ te tcuhˉ taˆ-e maˇ g'a laˇ tehꞈ, yehˬ shiˆ ve yaˇ miˇ ma chi na nyi piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ sheh yehˬ te paˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ engineer teˇ hpaˍ a shu yawˇ naꞈ k'aꞈ peu htaꞈ yawˇ htaꞈ po htoˇ ve k'oˆ ve, caꞈ go-a yehˬ hk'aw keu k'o, yehˬ kaꞈ k'awꞈ i yoˬ. Yehˬ jaˇ-oꞈ te tcuhˉ taˆ-e k'o, nawˬ awˬ hk'oˆ g'awˬ taˆ-e ve g'aˇ ve, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, yaˇ miˇ ma yehˬ shiˆ ma teˇ g'aˇ ve dawˇ hk'aˇ cuˇ leh, hawˍ tehˬ lo leh lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpe taˆ-e tuˬ awˬ pon yehˬ jaˇ lo te leh, caˆ hkeh te caꞈ te leh g'awˬ taˆ-e ve go chi teˇ ceuˬ taˍ yehˇ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, maꞈ bawˆ daꞈ kuiˬ teˇ kaˬ lo maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, hk'a biˇ ehˍ keu leh ca taˆ k'oꞈ-e ve, mawˬ tawˍ kaˇ awˬ cawˆ suh lonˉ chi suh suh, chaw yaꞈ k'aw teˇ taw awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpe k'o, aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw k'ai ve awˬ hawˉ k'o mawˬ tawˍ kaˇ k'ai ve chi awˬ k'ai maˇ gaˬ. Loꞈ-e maˇ gaˬ. A ciˉ loˍ ve hkaiˉ ve, coˇ kaˬ lo hkaiˉ ve k'ai k'o, coˇ tawˆ k'ai ve, k'ai k'o coˇ tawˆ k'ai ve, k'o go mvuhˇ hpe ve, mvuhˇ hpe coˬ, coˬ yuˬ baˬ maˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o, aˬ miˍ lawˬ awˬ hk'oˆ te toˇ chehˇ ve pa taw, ca hk'aˬ g'a te tuˬ le. Yawˇ k'ai ve kanˉ hk'a peu-eˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, kanˉ chi ve htaꞈ awˬ naw paˆ chi teˇ g'aˇ chi suhˉ g'a tawˆ baˬ tuˬ yoˬ le. Kanˉ yehˬ naˉ kanˉ yehˬ htaꞈ laꞈ naw teˇ tcuhˉ hpaˆ hk'e teˇ hkeh le le g'a shawˆ baˬ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te shawˆ baˬ sheˍ htaˇ, mawˇ taˆ ve kanˉ chi, chi aˬ miˍ lawˬ coˬ tcuhˉ-a ve, go coˬ tcuhˉ-a ve hawˉ te leh oˇ paˆ k'ai gaˬ tuˬ ve ceˇ. Yaꞈ nyi chaw tehˆ nyi tehˆ nyi leh teˇ hkeh le le kanˉ chi hk'aˬ ma mvuh le k'o, teˇ hkeh le ve laꞈ naw teˇ tcuhˉ hpaˆ hk'e g'a tawˆ baˬ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ la ve pa taw, hk'a peu-eˬ kaꞈ jehˬ daꞈ hawˍ leh tawˆ baˬ tuˬ te chehˇ te-a te tawˆ baˬ tuˬ te ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ paˇ lo nyi-a ve nuˇ hawˉ paˍ yehˉ chi na ve, htoꞈ ma te-a te le, nawˬ hui kanˉ k'ai maˇ gaˬ ve pa taw, kanˉ chi mvuh jaˇ, coˇ coˬ a ciˉ nehˬ ve pa taw, laꞈ naw teˇ tcuhˉ hpaˆ hk'e nehˬ ve pa taw, kanˉ teˇ hkeh le le awˬ hk'oˆ hpoˆ ve teˇ tcuhˉ laꞈ naw teˇ tcuhˉ hpaˆ teˇ hpaˆ tawˆ baˬ tuˬ te chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ htaˇ nuˇ hawˉ chehˇ ve nuˇ hawˉ paˍ chi k'oˆ piˇ, a viˉ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ kanˉ awˬ hk'oˆ tawˆ baˬ ve aꞈ kehˉ nawˬ ve kanˉ gaˇ yaw mvuhˇ haw htaꞈ ciˇ yuˬ baˬ piˇ-a leh, laꞈ naw teˇ tcuhˉ hpaˆ hk'e nehˬ ce-a k'o, maˇ k'ai gaˬ hehˉ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, yaꞈ sheh maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ, maꞈ coˬ te ve engineer teˇ hpaˍ, shiˍ paˍ puˉ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'aˇ teˇ pawˆ naꞈ k'aꞈ peu k'awꞈ hpoˆ htaˇ ve ce, po htoˇ ve ngaˬ hui meh hk'e ce chehˇ k'aˍ ve maˇ dawˇ gaˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ nuˇ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te leh, chi ve teˇ laꞈ naw teˇ tcuhˉ hpaˆ hkanˇ ve chi ve aꞈ poˍ e tuˬ, kanˉ teˇ hkeh lonˉ-a tawˆ baˬ ve, kanˉ teˇ hkeh le le tawˆ baˬ ve aꞈ kehˉ, kanˉ gaˇ yaw ve mvuhˇ haw htaꞈ a ciˉ yuˬ yawˇ piˇ-a k'o, kanˉ awˬ ciˉ gaˇ yaw paˉ heh hk'e k'o tawˆ-e gaˬ ve hk'a dehꞈ hk'a peu-eˬ tawˆ-e gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve, kanˉ te ve, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve, yehˬ shiˆ ve, maˇ heˆ k'o awˉ k'aꞈ nuˇ hawˉ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ loˍ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha awˬ leuˉ te teh taˍ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˍ uiˍ daꞈ tuˬ, yawˆ yan daꞈ tuˬ, cuˇ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 12:16 awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a taˇ dawˇ uiˍ, nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a cheuˬ jaˇ tehꞈ taˇ dawˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ puiˉ jaˇ tehꞈ taˇ dawˇ. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ leh, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hawˉ lo ngaˬ hui hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ biˇ ga laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi a k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ, i jaˇ, caˇ k'aoˍ tuˬ maˇ cawˬ dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn teˇ maˬ k'o, Moˉseˍ yawˇ ve yawˬ hawˉ htaˇ yehˇ ve juˇ feuˍ taˍ, hk'aˬ hk'e ceh ceh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ le, hk'aˬ ceh ceh kanˇ paˆ cawˬ g'a le, G'uiˬsha yehˇ a laˇ htaˇ, heh puiˉ hk'aw lo yawˇ ve juˇ feuˍ taˍ chi vuiˬ hpehꞈ la ve htaꞈ te leh, Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi a nyiˇ hkoˇ hkoˇ k'ai piˇ lawˬ ve htaꞈ tanˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ lehˬ, yawˇ ve juˇ feuˍ taˍ teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha yehˇ taˍ ve juˇ feuˍ taˍ k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yehˇ a laˇ, juˇ feuˍ taˍ kaꞈ awˬ bon cawˬ jaˇ ve hk'e, Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yehˇ ve tcuhˉ k'ai hawˉ ma chi a htoꞈ ma k'aoˍ tuˬ cawˬ le, aˉ htaw geh hkaˆ a shawˍ k'o, caˇ k'aoˍ maˇ caˇ k'aoˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yehˇ a laˇ k'o, canˇ paˍ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ kaꞈ hpu e tcuh g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve hk'e, chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 5 te leh 7 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Suˇriˆ chaw teˇ hpaˍ Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ caw hoˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ hkuiˇ htaˇ, hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ lehˬ, venˇ hk'aw loꞈ-e kaꞈ meuꞈ suh-e ve ceh yoˬ. Suˇriˆ chaw deh kuiˬ lo k'ai k'o lehˬ, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui caˇ tuˬ ciˇ ciˇ g'a hehˉ k'oˆ leh, oˇ kaˬ lo Suˇriˆ chaw deh kuiˬ lo k'ai ve yoˬ. Teˇ hpaˍ laˬ ve hkui sheh awˬ hkawˇ chi ve aꞈ, Suˇriˆ chaw teˇ hpaˍ chaw Eˇjiˇtuꞈ chaw leh awˬ kaˍ awˬ nu Hiˉte chaw laiˉ moˍ ca ga la-oˬ ve maꞈ poˍ maꞈ moˍ lonˉ laˬ ve awˬ hkawˇ hk'e le te kaˇ leh, mawˇ hk'a peu-eˬ baˬ leh caw hpaw-e peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ tehꞈ k'o, hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ caˇ tuˬ meuꞈ jaˇ leh, Suˇriˆ chaw hui deh kuiˬ lo, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ deh kuiˬ lo ca lawˬ caˇ tuˬ k'ai ve hkui piˍ teˇ hpaˍ, hkui htiˍ pui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ, maˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ hkawˇ hk'e le te shu htaꞈ kaˇ tcuh piˇ lawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Suˇriˆ chaw hui bawˆ k'ai taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ ceˬ maˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi, Oˬ, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ geh k'ai tcuh gaˇ jaˇ, yawˇ hkiˬ tuꞈ a naˍ gu na laˇ g'aˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve, teˇ chiˉ maˇ heˆ ve awˬ ceˬ maˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ a yonˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo laˬ ve Neˬmaˬ kaꞈ hkiˬ tuꞈ a naˍ na-e taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ te 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ tiˉ 5000 g'aˇ hpaˆ mui a ve yaˇ miˇ yaˇ nehˬ maˇ shawˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh lehˬ, chaw 5000 g'aˇ htaꞈ hk'a bvuhˆ caˍ piˇ g'a ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chaw i jaˇ caˇ k'aoˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui geh chehˇ a ve pa taw ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, ga laˇ g'a ve ga laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a shu a kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ g'a htaꞈ pehˆ tuˬ, maˇ g'a taˍ pehˆ tuˬ, maˇ g'a taˍ nehˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ chehˇ kuiˬ lo yawˇ chehˇ leh, G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ chehˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ geh teˇ geh kanˉ te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ geh teˇ geh co ha yaꞈ k'aw toˇ tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ paˇ awˬ kui lo awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'a biˇ piˇ laˇ taˍ ve chi pa taw, shu awˬ kaˍ nawˬ hk'aˇ nawˬ taˇ dawˇ uiˍ, taˇ ca hkui muiˬ, nawˬ ngaˬ cheuˬ jaˇ ngaˬ puiˉ jaˇ tehꞈ maˇ g'a dawˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ teh piˇ leh yawˆ yan piˇ leh, a shaꞈ awˬ chawˇ te piˇ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun hk'a biˇ cawˬ ve maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ teh laˇ jaˇ ve awˬ mehˆ hpfuhˇ yuˬ a leh mehˆ hpfuhˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ shehˍ laˇ ve, mehˆ hpfuhˇ tcuhˉ laˇ ve, daꞈ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ hpfuhˇ ceh tiˉ cawˬ leh awˬ to teˇ to chi awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Mehˆ hpfuhˇ cawˬ kaꞈ laꞈ sheh maˇ cawˬ k'o, laꞈ sheh k'awꞈ a k'o maˇ hpehꞈ, hkui sheh k'awꞈ a kaꞈ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh awˬ to teˇ to hk'aw ve awˬ hk'eun hk'a peu-eˬ lehˬ, hk'a shuˍ hk'a shuˍ awˬ vuiˬ cawˬ leh hk'a shuˍ hk'a shuˍ awˬ bon piˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ, dawˇ nawˇ sheˍ leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, ciˇ cawˬ saˍ laꞈ htaꞈ tanˬ leh ciˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chiˆ kaꞈ teˇ geh, gawˬ kaꞈ teˇ geh, haˍ kaꞈ teˇ geh, sha kaꞈ teˇ geh hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o, chaw mawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ leh taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ i ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o, yaˇ nehˬ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh awˬ nyi awˬ naˉ hk'e shawˍ leh haꞈ piˇ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma k'o, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma chehˇ kuiˬ hk'a leh teh piˇ leh yawˇ hui maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ hpanˍ ceˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ hpanˍ ceˬ ve yoˬ. Ga daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, cuˇ daꞈ tuˬ leh ga daꞈ tuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ awˬ vuiˬ k'oˆ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te ve laꞈ sheh teˇ kanˉ, hkui sheh teˇ kanˉ, mehˆ shiˍ teˇ kanˉ, naˍ paw teˇ kanˉ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ to awˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ geh lo maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ shu geh cawˬ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ la leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ maˇ g'a dawˇ uiˍ tuˬ, maˇ g'a caˆ muiˬ tuˬ, maˇ g'a hkui muiˬ tuˬ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ puiˉ tuˬ, shu hawˉ nyi ma nehˬ leh taˍ puiˉ tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ chi ve htaꞈ yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu eˬ awˬ to teˇ to hk'aw ve awˬ hk'eun deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a shuˍ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cuˇ daꞈ ga daꞈ tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ ve G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh te k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ to awˬ pon loˍ ve chehˇ sha ve, nyi ma awˬ pon dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˬ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma yeˬ ve pa taw g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ tuˬ ve daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Covid a naˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, a naˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw g'a naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na-e laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi g'a k'ai kuiˬ cawˬ ve yaꞈ k'aw hk'a peu eˬ, g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, a shu htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a k'oˆ yaꞈ maˇ g'a yaw yaꞈ tuˬ, ngaˬ hui maˇ puiˉ maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ shu geh cawˬ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, chaw hk'a peu eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a te luˬ tuˬ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve hk'aw te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui shiˍ maˇ gaˬ yonˍ maˇ biˇ leh, nawˬ htaꞈ te yaꞈ ve g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˬ. Teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˇ piˇ, yawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpaˇ leh co co uiˍ peuˬ chehˇ ve, yawˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a meuˇ chiˇ mvuh piˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ co co iˉ cehˬ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˬ, co co chiˇ mvuh piˇ-oˬ. Hk'a meuˇ hkawˇ k'ai leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ leh, hk'a peu-eˬ hk'oˆ uiˍ peuˬ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ cawˇ piˇ. Yawˇ meh htaꞈ chiˇ mvuh co co yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ co co iˉ cehˬ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˬ, co co chiˇ mvuh piˇ-oˬ. Hk'a meuˇ hkawˇ k'ai leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ leh, hk'a peu-eˬ hk'oˆ uiˍ peuˬ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ cawˇ piˇ. Yawˇ meh htaꞈ chiˇ mvuh co co yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ haꞈ pehˍ uiˍ jaˇ ve htaꞈ mawˇ hk'aw chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Shehˍ g'aˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a meuˇ chiˇ mvuh piˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ co co iˉ cehˬ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˬ, co co chiˇ mvuh piˇ-oˬ. Hk'a meuˇ hkawˇ k'ai leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ leh, hk'a peu-eˬ hk'oˆ uiˍ peuˬ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ cawˇ piˇ. Yawˇ meh htaꞈ chiˇ mvuh co co yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ co co iˉ cehˬ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ yawˇ ca chiˇ mvuh piˇ-oˆ, chaw chaw chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Hk'a mvuh hkawˇ k'ai leh yawˇ ca chiˇ mvuh-oˆ. Yawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ leh, hk'a peu-eˬ hk'aw uˉ peunˍ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ miˬ cawˇ piˇ. Yawˇ mehˆ htaꞈ chiˇ mvuh, chaw chaw yawˇ ca chiˇ mvuh